Bia kɛ mal kä Nath Vision TV, tɔmɔ go̱o̱r lɛr tɔrɔl bä go̱o̱r bä lar yɛ. Tɔmɔ bia rɔ pal ben kɛ liɛŋ dɛ. Kɛ nhiam kɛ ni ni wä nhiam go̱o̱r bi subscribe kɛ nhiam. Go̱o̱r bi subscribe kɛ nhiam ko bini dial ko lɛ jɛ. Mi jɛ ram mi subscribe ni wan go̱o̱r bä jɛ share ko bä jɛ kɛ ni ti kɔkiɛn kɛ. Go̱o̱r bä jɛ wä nhiam. Ɛmɛ tuɔɔk mi ci tuɔɔk kä pany jiaar. Ɛmɛ just luɔny nath ɛlɔŋ kɛn 8042 ti jɔɔc ɛ can nɛ bi rɛy ai. Bɛ jɛ ɛlɔŋ. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk kä bur biey. Tɛkɛ tamɛ. Kɛ ɣöö la na kap piny ni dee duɔk. Ba kulɛ gɔl kɛ ri tɔr kä na kulɛ wä kɔt guɔ jɔc ma luali wä na kɛ kop. Wä ca jal päl kɛ wä na kɛ kui̱ wä kä man diaŋ ni jal cam. Nɛmɛ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar kɛ kɔn. Dial tɔ cikɛ jiɛk cikɛ jal an ca jal mi gɛw gɛw jal mi jiɛk. Inɔnɔ. O yɛn nuɛri mɛ dee la yɛ wä ŋa̱c in wä. Kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ wala kumɛ nuɛri kiɛ kumɛ. Akɔ cɔl kumɛ ayo. Kumɛ ayo. Ni cɔw guɛ jɛ, can jɛ lɛ kɔn dial kɔn ni dial dɛ. But kumɛ ayo, thil lɛ wam mi jɛ ka mec thin. Jɔŋ da kula kam na kɔn dɛ kɔn kor kulu tɛl. Kumɛ ayo tɛl kɔn kor rɛ ka mec luenɛ. Ti tɔt cɛ ŋun takä ti nath. Inyɔk general ni jɔy la general i ayo tin ku la ni tin ku ku la ter ku ka jɔk diɛn. Cam kɛn mec kuɛn kɛn kɛ kuɛn kɛn kɛ mɛn lel kɛn kɛ ŋu lel kɛn kɛ ŋu. Nɛmɛ ɛ kɛl mi yar nyin kɔn lɔŋ ku na goro de lar na kɔn dial. Video mi ci guic ci thuk ku ru bi comment kɔ bɛ yɔŋ ayo ci jɛ liŋ wa guanɛ. Nunu kɔ mi ti ka idea mi goro di rep ki tem lɔŋ di lar. Inyɔŋ rep tɛn. Ayo tɛlɛ mec. Nunu cɛŋ ko diɛl ya tɛ tɛlɛ mec. O bɛ tɛ ma bi lunyɛ wa tɔlɔ ma.